Aminista na cici na iboro lu ecor orai bobo MP na aberu ko district alo Serere Honorable Helen Adoa ŋes enera kotoma apak na apukonor aigurupun ajokisio nu aijulakin aipit amerekekin naarai euriete atipet eruanar ekaru osodete aipuakata itirian kede akinei nu euriete eruanar atipe karu. Igurupun ice kere abu eŋo ajaiki ŋin icalo akwatare anu inyo? Bukiere oraunun esodit ai eŋo 2:16. So do ijenete esi ekamoto, you do me, I do you. So iŋaren kere abu eŋo ajaik aŋin icalo akwatare eŋo ebe aŋor igeutu projects. Luce kere icalo abu eŋo ajaik akwatare akwatare. Konye abuto eŋo aisialamikin yes. Yesi kede aŋor nu Adungulu epepeati isirigin toni isirigin aikopa na Dungulu Town Council ejaas kede sacco loti lo ipurias aikopaun isirigin adi million nika. So eyalama eŋo noi akinei ŋun ilukumin akwata lu abu eŋo ajaiki yes 2:16 do yes aitodol isirigin ŋun aitaraun akinei kese buri. Ijaikinete esi eŋo da epogete. Do opon oraesi ogwelto adiga. Adi euriete eruanar ekaru. Inyamete imoko? Konye akinei mam epolo noi. Sodi akinei ake aswam aibilibil ikito. Mam erai akinei ibore ne euri eruana atipe karu do bilia akinei ikito lo abeit ijo adumun anyo. Apolon aicoloŋ na atukot na aŋor nu ipisete akinei Femia Ikiror Omaido acamunit ebe epote kesi aijulakin aipit amerekekin. Agemudi igeun aso ajai aso egetegete ber emotimoti atukonokin bon konye do kwana kajai abuni aminista aijaikin isio ikapun 1 million tetere do ebuni do kwana sa aiyatakin aswam kosi noi. Aswam na aidony igoen de ejai neni sodi konye tete aipit ka apal imona nes iso aijulakin. Ebuni do kwana sa aijulakin aipit adigai naarai etakani adigai euriete atipet. Apolon eicoloŋ lo atukot na icoloŋoi Okanungu ejakait Otimoŋ ŋes esialamikit aminista Honorable Adoa anu aigaŋite igurupun. Masanu akepugan nejok programs ke eŋarakisi iso ipuda iso otototomo group alo. Ijeni iso cut ebe atukona igurupun ejasi ice igurupun lu epolok ade parish ipuda iso yesu kwape iŋarenok kokosi aripenata ibokorisi igurupun kere, arai alemar ituŋa idis otoma iŋaren ne alosit aisisia atukon aŋol sodi aitutuonor atace. Apolon eicoloŋ Onya Adama Women's Group, Honorable Helena Aŋida, atupiton ne Raban ko Serere District, orai akansela na aberu ko Kidetok Town Council ka etem Pingire ŋes esialamikit aminista osodi ailip aŋor aicat aswam. Apotu aŋor nu ocamanaros ebe ikoto atukot na aikeun kenap adoro adoketait naraut sacco. So ijai lolo nini anu aanyun oni kere ka apeiŋaren kodoco ebe epone bani eraunor atukot na sacco. Kotoma imilioni ikany ka auŋon ne ejaatatar atukot na. Icie yaŋanaritai ikopai kede ameda konye ilipit bon ebe nejaas ipapero da. Atukot na erai na iswamao ejok erai na edicaked ituŋa. Icajiŋai edio tuŋanan lo ikopai kenete kes ikapun. Atukot kes arai da ece. Kanuka TV East, Patrick Odongo, ko Serere District.